Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков һол чинртә төсвс күцәлһнә сурврмудар министрмүдлә болн райодын һардачнрла сүүр давулв. Давсн җил амр биш билә, болв кесг керг күцәгдв. Таңһчин правительствд, Элстин болн райодын һардачнрт, депутатнрт иим аш авснд ханлт өргҗәнәв. Болв кех тоот бас дала. Энүг күцәхин төлә күцл, кех седкл тәвҗ, цуг тоот олзлсн деерән көдлмшин цуг девсңгүдиг чинртә кевәр зуралх кергтә болҗана. Эндр хамдан көдлҗәх улст иим кевәр ухалх күцәмҗ тәвв гисн тоолврарн Таңһчин Толһач хувалцв. Хальмгт дәкәд нег хөд борддг комплекс көдлмшән эклв. Селәнә эдл-ахун министрин цол цаг зуур дааҗах Тимур Гаваев Яшкулин районд мал бордлһна талвңгин тосхлһиг хәләв. 2023-гч җилин чилгчәр ут тоодан 3000 хөд бордлһна талвң тосхгдв. Эндр өдр эрчмтә өсклһнд 2000 толһа хөд бәәнә. Давҗах җил 5000 шаху хөд бәрдг немр мал бордлһна талвң тосх зура зуралгдҗана. Энүнә ашт 10 көдлмшин орм бүрдәгдхмн. Эрчмтә өсклһнәс авн мал һарһх цаг 90 өдр тогтана. Эн цагин йовудт тохма завод җилин эргцд 15000 хөд бордҗ чадҗана. Таңһчд бод болн үүрмг мал борддг 70 һар комплексмүд бәәнә. Гаваевин темдглсәр, мал бордлһнд орулһн малын идгиг хадһлх арһ өгчәнә. Дәкәд болхла, хошмудт хурһлх хөдин то икдхмн. Эндр өдр Хальмгин селәнә эдл-ахун министерств таңһчд мал бордлһна талвңгудын то икдүлх көдлмш зуралҗана. Элстд болн Городовиковскд эн җил балһснд сән таалта бәәдл тогталһна цуг Әрәсән төсвсин 8-гч марһанд диилвр бәрсн учрар олна амрлһна һазрмуд ясрулгдхмн. Цуг Әрәсән марһан давсн җилин ноха сарла давсмн. Урднь эн марһана йовудт Хальмгт Городовиковск балһснд Ленинә нертә талвң шинрүлгдсмн болн Лаганьд «Көк теңгсин айсмуд» парк тосхгдсмн. Эн саамд Хальмг Таңһчин хотл балһсна Городовиковин нертә уульнциг паркин әңгтә ясрулһна төсв диилв. Эн «Җаңһр» дуулврин болн шар шаҗна сойлын седвәрмүд негдүлҗ олзлх төсв болв. Городовиковск болхла «Башантан ярм» олна һазрин төсв орулв. Эн секәтә теңгр дор бәәх этнографический музей болҗана. Архитектурин хүв болһн сойлын болн гегәрлгч чинр зүүҗәнә. Эн балһснд сән таалта бәәдл тогталһн федеральн келн улсин болн бәәрн болн балһсна эргндк төсвд орна. «Работа в России» порталд Хальмгас 1600 көдлмш өгчәх зар 297 көдлмш өгчәх улсас орв. Көдлмшт хулдачнр, замчнр, харулчнр, җолачнр, машина болн производственн установкин оператормуд, эмчнр, багшнр болн гемтә улст таал күргдг улс керглгдҗәнә. Икәр әмтн кергтә болҗах ваканс эрүл-менд харлһна, эрдм-сурһулин, государственн заллтын, цергә әәмшг уга бәәдл тогталһна, бүкл болн салу хулд гүүлһнә халхар кергтә. Региона социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр теткллһнә министерствин зәңглсәр, 2023-гч җил таңһчин социальн делгрлтин органмуд көдлмшт орулсн иргнмүдин то 2300 һар болв. Көдлмшт орулсна девсң 53,5 процент тогтав. «Цифровой ликбез» төсвин шин кемд Хальмгин сурһульчнр орлцҗ чадҗана. Цуг Әрәсән гегәрлгч төсв хойрдгч сурһулин җил давҗана. Җил болһн кесг саам түшмл болһнла давна. Эн сурһулин җилин дөрвдгч саамд «Вклад в будущее» буйнч көрң түшмл болв. Көрңгин экспертнр «Информационный шум», «Культура работы с данными», «Цифровой мөрә», «Болһатн, дипфейк» төрмүдәр мультипликацин роликуд белдв. Эн роликудар сурһульчнр интернетд әәмшг угаһар бийән бәрх, цифровой медрлин арһс интерактивн янзар медҗ чадҗана. Баһ наста үйнрт иим медрл дасх күцл «Цифровой экономик» келн улсин күцллә ирлцҗ, Әрәсәд IT өөдән медрлтә көдләчнр белдх болн цифровой халхар әәмшг уга бәәдл тогтах күцлмүд күцәҗәнә. «Ойрат Аренад» самбо болн дзюдо спортар белдврин сурһуль давҗана. Энүг Балдашиновин нертә бөк сөрлдәнә РСШОР-ин әңг региона дзюдо болн самбон федерацмудла давулҗана. Эн сурһулин белдвр региона хамцу командс удл уга болх ЮФО-н болн Әрәсән марһанд белдҗәнә. Элстин, Яшкулин, Аршаня, Әәдрхнә болн Волгоградск областьмудын командсин 350 һар орлцачнр өдр болһн дамшлтарн хувалцҗ, эврә медрлән ясрулҗана. Эн хамцу сурһулин белдвр Владивосток балһснд туула сарин чилгчәр давх 2024-гч җилин Әрәсән ик марһана бүртклһнә белдвр болҗана. Цутхлң хурлд туула сарин 11-әс авн мөңгн угаһар давдг хальмг келнә кичәлмүд цааранднь давҗана. Хальмг кел дасх саната цуг улс давсн җилин үкр сарла эклсн багла хамдан кел дасч чадҗана. Кичәлмүдиг филолог номин доктор, Хальмг ик сурһулин хальмг келнә, моңһлын болн алтайн кафедрин профессор Сергей Артаев давулҗана. Кичәлмүд долан хонг болһн мигмр болн бембә өдрмүдт 18 часла Бурхн Багшин алтн сүмин конференц-залд болхмн. Пальмовин нертә келн улсин музейд туула сарин 24-лә Бурятин режиссер болн зурач Солбон Лыгденовин графикин онц һәәхүл секгдхмн. Солбон эврә үүдәлтин хаалһан телеүзүлврт эклсмн, хөөннь нертә фильмс үүдәсмн. Эндр өдр Лыгденов Алдр Төрскән харсгч дәәнә Сиврин цергчнрт нерәдсн «Сиврин 321-гч» хальмг актермуд орулсн фильмин көдлмш цааранднь давулҗана. Зурач Солбон Лыгденов становой графикин янзар көдлнә. Энд үзүлҗәх зургуд түүрвәчин һарас һарсмн. Зургуд бәәцин болн урн үгин зөөрин байн бәәдлд үзүлҗ, нер туурсн баатрмудын болн эгл улсин җирһлд орсн нууч секҗ, эднә иргч үйнрин төлә хадһлсн цевр ухан-тоолвр медүлҗәнә. Зурачин илвтә дүрмүд бурят келн улсин домгудас, баатрлг дуулврас урмд авч, цуг улсин хәәртә тоот үзүлҗәнә. Эн һәәхүлд кесг төрмүд орв: Байкалын йиртмҗин әәмшг уга бәәдл, келн улсин ни-негн бәәдл, зөрмг йовдл, туулвр болн илвт орв. Зурачин көдлмш цецн ухани болн мөңкин, иргчин болн эн цага негдлт Лыгденовин билг нәрн кевәр секҗәнә. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.